มารายงานความคืบหน้าพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปไประยะหนึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นคิวของพี่น้องทางบ้านคำกลางเนาะ โครงทะเลทอง ตอนนี้ก็คืบหน้าไปได้หลายเติบแล้วเนาะ งานก็ คันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็ประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะพี่น้อง เหลือตั้งแต่งาน ตกแต่งความสวยงามเนี่ย จักนิดจักหน่อยเนาะ ตัวบังโคลนก็บ่ทันได้แต่ง เบาะก็บ่ทันได้ใส่ แต่ว่าคันโยกนี่ก็เฮ็ดขึ้นมาคร่าวๆแล้วเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดโครงไถ โครงไถตัวนี้ก็ได้ปรับอยู่ สิได้ปรับอยู่ ปรับข้อผานอยู่ ก็ เดี๋ยวเบิ่งตามองศามันแล้วก็บ่ทันได้เนาะ องศามันยังสิต้านอยู่ ก็สำหรับผู้ใดหัดเฮ็ดอยู่เนาะ หัดเฮ็ดเองอะเนาะ ก็ถ้าเฮ็ดตั้งข้อผานบ่ทันได้เป็นก็อย่าสิฟ้าวไปลองพี่น้อง ช่างนี่ก็เว้าไป ที่ว่าตัดข้อผานนั่น มันต้องเป็นความชำนาญเฉพาะตัวพี่น้อง ก็สำหรับพี่น้องผู้ใดหัดเฮ็ดอยู่สิไปตัดเลยนี่ก็ ถ้าเอาคืนบ่ได้นี่ก็ได้เอาถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากเตือนไว้นำ ก็เฮ็ดส่ำนี่มันก็ไถได้อยู่ดอก แต่ว่ามันสิไถบ่ดีเนาะ ถ้าว่าสิมันไถดีคือช่างเฮ็ดนี่มันก็เป็นไปได้ยากเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮา บ่ได้เป็นช่างเนาะ ผู้เฮาเฮ็ดเอง ผู้เพิ่นเฮ็ดเองเนาะ ผู้หัดเฮ็ดเนาะ ก็นี่ช่างก็สิมาดัดข้อมันเนาะ ดัดมุมก้มเงย แล้วก็ความเอียงของมันให้มันได้องศากันเนาะ ก็ตัวนี้ก็สำคัญ ความห่างของระยะนี่ก็สำคัญ เนี่ย ตอนไถฮุดกับไถนี่มันก็สิระยะห่างก็สิบ่อยู่เท่ากัน ยกเว้นแต่ตั้งแต่โครง 11 โครง 11 สิตายตัวเนาะ ตัวนี้มันหยับออกหยับเข้าได้เนาะ เนี่ย หยับออกหยับเข้าได้ ตัวนี้ก็สิได้หยับเข้าจักหน่อยอยู่ เพราะว่าเบิ่งสไตล์การไถนาของเพิ่นนี่สิตั้งผานห่าง การตั้งผานห่างนี่สังเกตเบิ่งว่า มันสิ เพิ่นต้องการให้ดินมันกบดีนะเนาะ เพราะว่าอีแต๊กเฮานี่ ถ้าตั้งผานไปทางนั้น ตั้งผานไปทางนั้นหลายนี่ มันสิดีดออกข้างนะพี่น้องนะ มันสิดีดออกข้าง แต่ว่าถ้าเป็นรถดัดแปลงแล้วนี่ แม่นเฮาตั้งองศาไปส่ำใดมันก็บ่ดีดออกข้างเนาะ เพราะว่ามันมีตัวยึดของมันเนาะ แน่นหนา แล้วก็มีตัวขัดถ่ายไว้ นี่เนาะ และตัวนี้มันสิได้หยับออกเข้านิดนึง แล้วก็มาปรับข้อผานนิดนึงเนาะ ก็สำหรับพ่อเสาเนาะ เพิ่นโทรเข้ามาปรึกษาเนาะ เพิ่นไปไถร่องมันเนาะ ละเพิ่นมีปัญหาว่ารถเพิ่นแล่นกวมร่องมัน มันเข้าเลิกโพด เอาจังซี่เด้อพ่อเด้อ เดี๋ยวสิบอกในคลิป อันที่โทรมาก็อธิบายไปก็สิบ่ค่อยเข้าใจกันเนาะ เนี่ย ให้พ่อถอดผานทางหน้ามันออกเด้อพ่อเด้อ ถ้าพ่ออยากให้มันง่าย อันตั้งอีหยังนี่ก็บ่ต้องไปตั้งมันดอก เดี๋ยวมันสิมั่ว มันจำบ่ได้ แล้วพ่อเพิ่นว่าสิหยับฮูแขนกลางขึ้น คือหยับลงอีหยังของเพิ่นนั่นล่ะ ตัวฮูตัวนี้เพิ่นก็สิ เพิ่นถามว่าหยับขึ้นคือหยับลงทางใต้เนาะ ถ้ามันเข้าหลายก็หยับขึ้นนะ แต่ว่าตัวพุ้นให้หยับลงเท่านั้นล่ะ แต่ว่าเวลายกมันสิหนักเท่านั้นล่ะ ก็ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าง่ายๆเด้อพ่อเด้อ สิบอกเคล็ดลับให้ง่ายๆสำหรับไถร่องมันให้บ่มันเข้าหลาย พ่อมาถอดผานออกเนี่ย ผานทางหน้าออก แล้วก็เอาผานตัวนี้ไปใส่แทน เนี่ย ไปใส่แทน ไถผานเดียว เพราะว่ามันเป็นคู เฮาไถให้มันกบมาซะก่อน เนาะ เฮาไถให้มัน มันเป็นคูมันเนาะ คูมันก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นคูใหญ่หรือคูน้อยปานใดเนาะ ถ้าเป็นแถวทางบ้านนี่มันสิ เพิ่นเจ้าสิเป็นคูใหญ่เนาะ แต่ว่าทางพ่อนี่บ่ฮู้จักว่าเป็นคูใหญ่หรือคูน้อย ถ้ามันเป็นคูน้อยเนาะ ถ้าเป็นคูใหญ่นี่ก็คือสิบ่มี ก็คือสิบ่มีปัญหาดอก อันนี้คิดว่ามันสิเป็นคูน้อย คูน้อยก็คือเสียบแถวเดียวน่ะเนาะ คันคูใหญ่ก็สิเสียบสองแถวสามแถว เสียบมันน่ะนะ เนาะ นั่นละ ให้พ่อถอดทางหน้าออกเด้อพ่อเด้อ เนี่ย ถอดออก แล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่แทนทางหน้า นั่นละ มันก็สิได้ไปเทื่อละฮ่องละฮ่อง เพราะว่าเฮาไถให้มันนี่ร่องซื่อๆ ถ้ามันเป็นร่องน้อย ถ้าเป็นร่องใหญ่บ่มีปัญหาสองร่อง แล้วปัญหาของเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเอาล้อสองล้อนั่นกวมร่อง พอกวมร่อง ตัวผานเนี่ยมันอยู่ร่อง มันอยู่ทางร่อง มันก็ต้องเข้าเลิก มันเป็นเรื่องปกติเนาะ เข้าเลิกแล้วมันยาก มันไปยาก เพราะมันมีสองผาน นั่นแหละ ให้พ่อถอดผานทางหน้าออก แล้วก็ผานทางหลังไปแทนผานทางหน้า นี่เนาะ เก็บไว้ซะก่อน เฮาไถให้มันได้ซะก่อน ไถพอให้มันเป็นกบลงมาซะก่อน นั่นละ ก็จั่งพอมันเป็นอันนี้แล้ว เวลาเฮาสิหว่าน เฮาก็จั่งเอาใส่สองผานนะเนาะ เอาง่ายๆนี่ล่ะ ถ้าไถสองผานที่ ก็แนะนำเพิ่นอยู่ดอกว่ามันหั้นสิยาก มันก็สิเข้าคือเก่า มันสิเมื่อยเฮาเนาะ เว้าง่ายๆเนาะ คันพ่อเสาเบิ่งอยู่ บ่หั้นก็บ่ได้อธิบายคัก ตอนนี้เดี๋ยวสิมาอธิบายให้ฟังเนาะ ให้เอาตัวนี้ นี่ ผานทางหลังนี่ไปแทนผานทางหน้า ถอดผานทางหน้าไว้ นั่นละ เฮาก็จั่งค่อยไถไป ไถเล่นๆไป ไถกลับหน้า กลับหลัง ไถให้มันปีนขึ้นมา ให้มันเรียบซะก่อน นั่นเนาะ แต่ว่าถ้าไถ อันนี้ร่องนี่ก็ต้องยกให้ ไถกบร่องนี่ก็ต้องยกให้ ให้พ่ออู๋ทางอำเภอโนนสังกันเนาะ เพิ่นไถกบร่องบักสะกอตเนาะ นั่นละ เพิ่นบ่มีปัญหาในการกบร่องเนาะ แต่ว่านี่พ่อเพิ่นไถร่องมันสิใหญ่ ร่องมันสิใหญ่ว่าซั่น มันสิอันนี้จักหน่อย มันสิอ่อนแหน่จักหน่อย มันเป็นดินทรายเพิ่นว่า นั่นละ ให้เอาผานตัวนี้ไปใส่ทางหน้าเนาะ นั่นละพี่น้อง อ่ะ อันนี้เข้าใจกันสองคนกับพ่อเสาเนาะ ละก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิตอบไปในคลิปเลยเนาะ ละเพิ่นโทรเข้ามาถามเนาะ พี่น้องเพิ่นโทรเข้ามาถามว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเป็นหยังมันคือหนักแต่ซ่างว่าซั่น ของเพิ่นเนาะ มันหนัก อันนี้ เพิ่นก็สิอาจสิเป็นจับทางนอกเนาะ แต่ว่าปกติซ่างว่าให้เจาะทางใน แต่ว่าโครงทะเลทองนี่มันจับ มันเจาะทางในบ่ได้ มันมีข้อจำกัดหลายเนาะ มันมีปีกเนี่ย มันมีปีกอยู่นี่ มันมีปีกอยู่นี่ มันเลยเจาะทางในบ่ได้ อ่ะ ซ่างก็เลยเอาอันนี้มาจับทางนอกละ การจับทางนอก ตัวหูแขนกลางนี่มันต้องลงต่ ำ มันต้องลงต่ำกว่าเก่า เพราะว่าถ้าให้มันดีนะเนาะ ตัวนี้คัน ถ้าตัวนี้มันอยู่ทางในพี้เนาะ เนี่ย มันอยู่ทางในพี้ ไอ้ตัวหูแขนกลางมันก็สิจับอยู่หม่องนี้ล่ะ มันสิขึ้นสูงกว่านี้ ก็เอาง่ายๆว่าซ่างว่าให้เอาคืบวัดเด้อว่าซั่น เนี่ย มันคืบ มันเกินคืบแม่นบ่เนี่ย เนี่ย ไอ้คืบซ่างนี่มันเกิน ถ้าเจาะหูทางในนี่ให้เอาคืบเจ้าของวัดเนาะ คืบยาวคืบสั้นก็บ่ว่ากันเนาะ ซ่างนี่มือบ่ค่อยใหญ่ปานใด เนี่ย ตัวนี้ให้ยับลงมาอีกจักหน่อย ถ้ามันเป็นหูนับหูก็คือยับลงมาอีกจักสองหูเนาะ ยับตัวหูแขนกลางนี่ลงมา เนี่ย ถ้าเป็นการจับทางนอก นี่เนาะ กับบางท่านก็ว่ามันเจาะทางในนี่ยากเนาะ นี่เจาะทางในนี่ยาก ก็เลยเอามาติดทางนอกแบบนี้ เนี่ย ติดแกนยกขาตัวนี้เนาะ เนี่ย ยกขาตัวนี้ บางท่านก็มาติดทางนอกแบบนี้ อันนี้ปกติซ่างเฮ็ดทางใน แต่ว่าตัวนี้มันเฮ็ดทางในบ่ได้ นี่ละพี่น้อง ก็คือว่าล่ะ มันมีข้อจำกัด เพราะว่ามันมีปีกมีหยังออกมาหลาย มันบ่สามารถสิเจาะทางในได้ ซ่างอะไรมันติดนี่เด้อ สำหรับไอ้พี่น้องผู้ที่เพิ่นเฮ็ดนี่เนาะ อันนี้มันบ่ทันได้ขัดออกพี่น้อง มันก็เลยสิบ่งามปานใด ตัวนี้มีสี่หู ละเอาตัวนี้ลงมาทางใต้ เพิ่นมีปัญหาเรื่องยกหนัก ปัญหายกหนักของเพิ่นมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับหูนี่ปานใด ปัญหายกหนักของเพิ่นก็คือ ให้ช่างสันนิษฐานเนาะ บ่เห็นงานที่เพิ่นเฮ็ดออกมาเนาะ ก็คือตัวนี้อาจสิสั้นเกินไป ถ้ามันหนักอะ ถ้ามันหนัก มันอาจสิสั้นเกินไป ให้มาต่อตัวนี้เด้อ ให้มาต่อตัวแขนกลางมันดอกเด้อ พ่อสิโทรมาหามื้อนั้นเนาะ สิอธิบายไปในคลิปนี้เลย หลายๆท่านที่เฮ็ดเองเนาะ แล้วก็ร่วมกับพ่อเสา สิเอารถนำช่างนี่ล่ะไปเฮ็ด แต่ว่าเพิ่นไถร่องมันเนาะ ละพ่อเสาก็เอาง่ายๆเด้อพ่อเด้อ เอาหูนี่เอาใส่เก่าอันเก่าเลย เดี๋ยวมันสิหลง ตัวนี้ใส่หูที่สองเด้อพ่อเด้อ ตัวทางหน้าใส่หูที่สองคือกัน หูที่สองล่าง ตัวนั้นก็ใส่หูที่สองล่าง ถ้ามันมีสามหูก็ใส่หูกลางนั่นแหละ เนี่ย ตัวนี้มีสี่หู ให้ใส่หูที่สองล่างเนาะ ให้พ่อจับเอาตัวนั้นนั่นมาใส่แทนตัวนี้นะ ถ้าน็อตเฮาใส่งานไปมันเข้าสนิม ก็ไปซื้อเอาเด้อพ่อเด้อ น็อตนี่มันตัว ชุดละเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเว้าบ่ค่อยสุภาพปานใด ตัวละ 20 บาท ประมาณนี้ล่ะ เนี่ย ช่างสิซื้อมานี่มันน็อตตัวละ 20 บาท ประมาณนี้ล่ะ น็อต ถ้ามันขันเป็นตาขาดก็โปะให้มันขาดเลย ขันขาดเลย ไปซื้อใส่ใหม่เอา ละสี่ตัวก็ 80 บาท ทั้งท้ายเนี่ยมันก็ 160 เนาะ ก็การขันก็ ถ้าเสียดายน็อตก็ขันเฉพาะสองตัวนี่ให้มันขาด สองตัวในให้มันขาด ทั้งนี้ให้มันขาดแต่สองตัวทั้งนี้นะเนาะ เฮาก็จั่งเอาตัวใหม่มาประกบเข้ามาขัน ก็ได้คือกัน แต่ว่าสิเฮ็ดยากนิดจักหน่อยเนาะ นั่นล่ะ แล้วกลับมาตอบคำถามของพี่น้องที่เพิ่นโทรมา โทรมามื้อนั้นเนาะ เดี๋ยวเว้ากับเพิ่นว่าสิเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ่งอยู่เนี่ย ปัญหาก็คือแขนกลางอาจสิสั้นเกินไป การเฮ็ดแขนกลางนี่เด้อ เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้เพิ่นเฮ็ดเอาเอง ให้เจ้าตั้งตัวนี้ให้อยู่กับพื้นปูน เอาพื้นปูนเสมอ นั่นละ ให้หาแนวห้องตัวนั้นประมาณนิ้วหนึ่ง ห้องผานหน้าขึ้นนิ้วหนึ่ง ผานหลังนี่ให้จิกปูนพอดี นั่นละ เฮาก็จั่งมาวัดเอาแขนกลาง มันยาวเท่าใด เผื่อไว้เคิ่งหนึ่งเด้อ เนี่ย เผื่อไว้ ตัวนี้ช่างบ่ได้เผื่อไว้เคิ่งหนึ่ง เพราะว่ามันชำนาญแล้วเนาะ สำหรับท่านใดหัดเฮ็ดใหม่เนี่ย ให้เผื่อไว้เคิ่งหนึ่ง เนี่ย เผื่อไว้คนละเกลียวนี่เคิ่งหนึ่ง แล้วก็มายิงใส่ฮู ฮูท้าย ฮูต่ำสุดให้มันพอดี ฮูต่ำสุดให้มันพอดี แล้วก็ จั่งมาต่อเอา ต่อตัวนี้เด้อ เข้าใจอยู่เนาะ เว้าจั่งซี้เนาะ นะ ก็คือตั้งผานหน้าให้มันสูงกว่าผานหลังประมาณนิ้วหนึ่ง พอให้มันยกขึ้นมานิ้วหนึ่งแล้ว หาแนวห้องไว้ ปลดแขนกลางซะก่อนเด้อ คันเฮ็ดแล้วเด้อ คันเฮ็ดแขนกลางแล้ว เดี๋ยวมันสิหลง นะ ให้หาแนวมาห้องไว้ ห้องผานทางหน้าไว้ประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่ง ใส่เหล็กกล่องนิ้วหนึ่งก็ได้ เอามาห้องไว้ ให้ทางหลังมันจิกดิน ให้มันฮอดปูนพอดี จิกดินว่าซั่น ฮอดปูน แล้วก็จั่งมาวัด เอาตัวนี้มาทาบ เนี่ย อันช่วงนี้ ช่วงทั้งนี้ช่างใส่เหล็กเพลาหกหุนต่อ เนี่ย ตัวนี้เป็นบูทใส่ นี่ละ เฮาก็มาใส่กับฮูล่างสุดเลย นี่เนาะ เข้าใจอยู่เนาะ อันนี้ละเอียดแล้วล่ะนี่ ละมันจั่งบ่มั่วเนาะ ก็บ่มีผู้ใดกล้าบอกคือช่างเขียวดอก อันนี้สิบอกเคล็ดลับเนาะ แม่นช่างสิปิดบังไว้ปานใด ผู้เพิ่นเฮ็ดนำเพิ่นก็มาเฮ็ดคือเก่า ผู้เพิ่นสิบ่มาเฮ็ดนำเพิ่นก็บ่มาเฮ็ดคือเก่า อันนี้ช่างก็เลยให้ความรู้ไปในคลิปนี้เลยเนาะ ละสำหรับผู้ใดที่เป็นช่างมั่วๆ กำลังเฮ็ดอยู่ ได้แหน่บ่ได้แหน่เนาะ ให้มาเบิ่งคลิปนี้ เบิ่งนำกัน นะ อย่าถือว่าช่างเขียวสอนนะ เข้าใจตามตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับรถคันนี้ก็อีกจักบ่หลายมื้อดอกพี่น้อง ก็พ่อเพิ่นเบิ่งอยู่ ก็อีกประมาณบ่กี่มื้อดอกก็สิได้ไปส่งแล้วเนาะ เฮ็ดสีเฮ็ดหยังจักหน่อย ตัวนี้บ่ทันได้ไปลองดอก ก็มื้อนี้ละสิลองได้อยู่ดอกมื้อนี้ เดี๋ยวจั่งใดก็สิเฮ็ดคลิปอยู่รถคันนี้